Aleluia. Aman Maromak iha lalehan, ami agradese ba Ita-Boot, ba Ita-Boot nia grasa ne'ebé Ita-Boot haraik mai ami iha momentu furak ida-ne'e, Señór. Luar biasa tebes, Na'i Maromak, furak ho podér, Na'i Maromak. Ami agradese ba Ita-Boot, Señór. Obrigadu, Na'i. Na'i, momentu ida-ne'e, Na'i Maromak, tempu to'o ona hodi ami rona ba Ita-Boot nia liafuan, Señór. Ami husu katak Ita-Boot sei nafatin iha fatin ida-ne'e hodi lidera ami-nia fuan, ami-nia hanoin, ami-nia isin-lolon hotu. Atu nune'e, Na'i Maromak, liafuan ne'ebé mak ami rona husi ami-nia inan espirituál, Na'i Maromak, ami bele komprende no ami bele aplika iha ami ida-idak nia moris, Señór. Ida-ne'e importante loos mai ami no ajuda mós ami ida-idak iha fatin ida-ne'e, Na'i Maromak, atu ami bele komprende liu Ita-Boot nia liafuan. Ba alin JJ ne'e mak sei tradutór, Na'i Maromak, husu katak Ita-Boot sei uza nia liután, Na'i Maromak, atu nune'e bele fó sai Ita-Boot nia liafuan ho kle'an atu ami bele komprende, Na'i Maromak. Obrigadu, Na'i Maromak, ida-ne'e mak ami-nia orasaun, ami entrega buat hotu ba Ita-Boot nia liman santu, husik Ita-Boot servisu iha ami ida-idak nia fuan laran. Hodi Jesus nia naran ita halo orasaun. Amen. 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 Let's give a clap to our moderator for today. And just in case you don't know, okay, give her a better clap, please. So we want to hear the word of God. Agora ita atu rona Na'i Maromak nia liafuan. Are you ready to hear the word of God? Imi prontu atu rona Na'i Maromak nia liafuan ka lae? Are you ready? Prontu ka lae? Ask your neighbor, are you ready? Husu ita-nia belun, ita prontu ka lae? Are you ready? Prontu. Prontu. Amen, amen. We are also pronto, and God is also here with us. So we are going to, Do you remember the last time Mama Murak preached? What Mama Murak preached about? Imi sei hanoin, lembra ka lae, buat, tempu kotuk liubá ha'u fahe kona-ba saida? Paradox. The paradox of? Kontraditóriu husi? Reinu Lalehan. Yeah, the paradox of the kingdom of God. Kontraditóriu husi Reinu Lalehan. Do you remember what Mama Murak promised? Imi hanoin hetan saida mak ha'u promete ka lae? Ha'u promete. Do you remember? Imi hanoin hetan? Did Mama Murak promise something? Imi haluha fali Mama Murak nia promesa? Mama promesa saida iha tempu ne'ebá? Yes. Atu kontinua fali. Okay, tell them. Mama Murak, tempu kotuk ne'e nia promesa ba ita hodi la remata iha ne'ebá, maibé nia sei kontinua. Yeah, that is the promise I made to you. Iha ne'ebá mak nia promesa ne'ebé nia halo ba ita. So I've actually been preparing. No ha'u mós prepara duni ona. And I prepared the message. No ha'u prepara ona mensajen ne'e. And I was so ready to come and share it today. No ha'u prontu loos hodi mai no fahe ba ita-boot sira iha loron ohin. But last night, Maibé horikalan, the Spirit of God changed my mind. Espíritu Na'i Maromak nian troka ha'u-nia hanoin. So I am not going to share with you as I promised. Entaun ha'u sei la fahe ho imi hanesan ha'u promesa ona. I will share something else that I felt God put in my heart last night. Entaun ha'u sei fahe buat ruma ne'ebé ha'u sente Maromak tau iha ha'u-nia hanoin. But I was so ready to share with you the paradox of God's economy. Maibé ha'u prontu loos hodi fahe ho ita-boot sira kona-ba kontraditóriu ne'ebé ita fahe tempu kotuk, ekonomi. The paradox of God's economy. Kontraditóriu husi Reinu Lalehan nian. Kontraditóriu economy, Reinu Lalehan. Maromak nia ekonomia. Reinu, oh. Nia economy. Oh, ekonomia. Okay? But today, let's just share what I felt the Holy Spirit put in my heart. Maibé mai ita aprende hamutuk buat ne'ebé ha'u sente Espíritu Santu tau iha ha'u-nia fuan. And we are going to take our reading from Isaiah chapter 6, verse 1 to 8. No ita sei bá lee ita-nia eskritura iha Isaías kapítulu 6, chapter 6, kapítulu 6. Verse 1 to 8. Ya, husi kapítulu 6 versu 1 to'o 8. And then we will learn something. Depois ita sei aprende buat ruma husi ne'e. We will be talking about a true personal encounter with God. Ita sei ko'alia kona-ba hasoru malu ho Na'i Maromak pesoalmente ne'ebé loloos. A true personal encounter with God. Hasoru malu ho Maromak ho pesoalmente ne'ebé loloos. Amen. Are we there? Ita iha ne'ebá ona, imi hetan ona Eskritura ne'e, Isaías kapítulu 6 versu 1 to'o 8. Can we read together? Maybe we can stand and read together. Karik ita bele hamriik hodi lee hamutuk. Isaiah chapter 6, verse 1 to 8. Isaías kapítulu 6 versu 1 to'o 8. Ida, rua, tolu. Ha'u haree Na'i tuur iha kadunan ida, iha fatin aas tebes, no ninia ulun ninin halo nakonu templu. Serafín sira hamriik iha ninia leten. Ida-idak nia liras neen, ho liras rua sira taka sira-nia oin, ho liras rua sira taka sira-nia ain, no ho liras rua sira semo. No serafín ida hakilar ba ida seluk, dehan: Santu, santu, santu mak Na'i Forsa-Na'in. Mundu tomak nakonu ho ninia glória. No portaun sira nakonu tanba nia husi nia ida-idak pilar, no uma ne'e sai nakonu ho suar. Depois ha'u hatete: Ai, susar mai ha'u, ha'u sei lakon duni, tanba ha'u mane ida ho ibun-tutun fo'er, no ha'u bá halo povu ne'ebé iha ibun-tutun fo'er, no ha'u-nia matan haree ona nia laiha Na'i Forsa-Na'in. Depois serafín ida semo mai ha'u. Nia lori ahi ida iha ninia liman ne'ebé nia hodi ho pinta ho nia dapa. Nia kona ha'u-nia ibun ho ahi-klaak ne'e, no nia hatete: Haree lai, ida-ne'e kona ona ha'u-nia ibun-tutun, no hasai ona ha'u-nia aat, no hamoos ona ha'u-nia salan. Verse 8. Amen, amen, amen. Amen. This is a personal encounter of Isaiah with God. Entaun, ida-ne'e Isaías nia hasoru malu ho Na'i Maromak pesoalmente. And it is the verse that we are going to be considering for our preaching today. Entaun, versu ida-ne'e mak ita sei aprende hamutuk iha ita-nia prega ohin loron. The Bible says that in the year that Uzziah died, Bíblia dehan katak iha tempu, iha tinan ne'ebé liurai Uzias mate, Isaiah saw the Lord. Isaías nia hetan Na'i Maromak. And actually, it is Isaiah who has written this scripture. No nia hatene katak Eskritura ida-ne'e Isaías duni mak hakerek. He says, "In the year King Uzziah died, I saw the Lord sitting on the throne." Nia dehan katak iha momentu, iha tinan ne'ebé Uzias mate, ha'u haree Na'i Maromak tuur iha nia kadunan. Seated upon a throne high and lifted up. Nia tuur iha tronu, kadunan ne'ebé maka aas, ne'ebé mak foti sa'e no aas liu. And the train of his robe filled the temple. No ninia naroman nakonu templu. So this is a clear vision of Isaiah. Entaun, ida-ne'e vizaun ne'ebé klaru husi Isaías. But I want us to know, Maibé ha'u hakarak atu ita hatene, before we get to chapter 6, antes ita bá iha kapítulu 6 ida-ne'e, Isaiah was a prophet and he continued to be a prophet. No Isaías ne'e, nia profeta, no nia mós kontinua profeta nafatin. He was a prophet in the reign, in the ukun of King Uzziah. Entaun, nia, antes ne'e nia profeta, nu'udar profeta iha ukun Uzias ne'e. And so he was prophesying, he was giving the word of God. Entaun, nia sempre halo profesia, nia fó, fahe Na'i Maromak nia liafuan. From chapter 1, we just see him giving the word of the Lord. Iha kapítulu 1 kedas ita haree ona nia fó Na'i Maromak nia liafuan. If you read chapter 1, verse 1, the Bible says, Karik ita lee iha kapítulu 1 versu 1, nia Bíblia dehan. The Bible says, "The vision of Isaiah, the son of Amoz, Bíblia dehan vizaun husi Isaías, Amoz nia oan, which he saw concerning Judah and Jerusalem, ne'ebé nia haree kona-ba Judá no Jerusalém, in the days of Uzziah," that was a King Uzziah, durante tempu Uzias, Jotham was also a king, Jotam. Uzias mós liurai, Jotam and also Ahaz no mós Akaz, and Hezekiah, the king of Judah. no Ezekias, liurai Judá nian. God had already given him a message. Entaun, Na'i Maromak fó tiha ona mensajen ba nia. And he had started a ministry, No nia hahú ona ministériu which he was doing. ne'ebé maka agora ita halo. But when we come to chapter 6, No agora ita mai iha kapítulu 6, we see something that has changed in him. ita haree buat ruma ne'ebé maka muda, transforma iha nia. Because of the vision that he saw of God. Tanba liuhusi vizaun ne'ebé nia haree husi Na'i Maromak. He saw the holiness of God. Nia haree Na'i Maromak ninia santidade. In verse 3, he says, Iha versu 3 nia dehan, and one another, the creatures that were in heaven, no nia haree, nia dehan no serafin ida hakilar ba ida seluk ne'ebé maka iha lalehan. Holy, holy is the Lord of hosts. Sira dehan, santu, santu, santu mak Na'i forsa. And the whole earth is full of his glory. mundu tomak nakonu ho ninia glória. And verse 4 says, No iha versu 4 dehan, and the foundation of the threshold shook at the voice of him who called, and the house was filled with smoke. No portaun sira-nia fundasaun sira nakdoko tanba lian husi nia ne'ebé hakilar, no uma ne'e. And I said, No ha'u dehan, this is Isaiah saying, ida-ne'e Isaías mak dehan. Woe is me, Depois nia dehan, ai susar mai ha'u, for I am lost. tanba ha'u lakon. For I am a man of unclean lips, Tanba ha'u ema ne'ebé maka ibun tutun ne'ebé fo'er. And I dwell in the midst of people of unclean lips. No ha'u mós hela ho ema sira ne'ebé maka la moos. For my eyes have seen the King, the Lord of hosts. Tanba ha'u-nia matan haree ona Maromak liurai ne'ebé maka santu. So this was not just a normal encounter with God right before. Ida-ne'e la'ós hasoru malu ho Na'i Maromak ne'ebé maka hanesan baibain de'it, hanesan tempu. But it was something special that happened. Maibé ida-ne'e iha buat ruma espesiál ne'ebé akontese. And what we are going to learn four lessons from this scripture. No ita sei aprende lisaun haat husi Eskritura ida-ne'e. Number one, Primeiru, what happens when God reveals to us His holiness? saida mak akontese bainhira Na'i Maromak hatudu ba ita ninia santidade? We are able to see our sins, that's number two. Ida-ne'e númeru segundu maka ita sei bele konsege haree ita-nia sala, ita-nia pekadu. Three, our lives are transformed. Ida terseiru, ita-nia moris hetan transformasaun. And we are also ready for God's mission. ida dahaat nian ita mós prontu ba misaun Na'i Maromak nian. And at the end of our preaching, No depois de ita-nia pregasaun ne'e hotu, we will pray that everybody will desire. ami sei halo orasaun katak ema hotu-hotu iha hakarak. We will desire to have that special encounter with God. Sei iha hakarak atu hasoru malu ho Na'i Maromak hanesan pesoalmente. I know all of us here are born again. Ha'u hatene ita hotu-hotu iha ne'e moris fila fali ona. We are doing the work of God, we are doing the ministry of God. Ita halo Na'i Maromak nia servisu, ita halo Na'i Maromak nia ministériu. But we want to go to the next level. Maibé ita hakarak ba iha nivel foun. Like Isaiah went to another level. Hanesan Isaías ne'ebé husi nivel ida ba ida seluk. That is what is our desire. Ida-ne'e maka ami-nia hakarak. The Bible says, Bíblia dehan, above him were seraphim. That's how he saw the glory. First of all, he saw the Lord high and exalted, entaun primeiru nia haree Na'i Maromak ne'ebé aas, ne'ebé ema foti sai, seated on the throne. ne'ebé tuur iha tronu. So he saw the glory of God through visions. Entaun nia haree Na'i Maromak nia glória liuhusi vizaun. And it is good that we are talking about visions here because Di'ak hodi ita ko'alia kona-ba vizaun ne'e tanba, we are walking in step with the Holy Spirit. Tanba ita la'o hela hamutuk ho Espíritu Santu. And one of the promises that we have for the Bible, from the Bible, No buat, promesa ida ne'ebé ita hetan husi Bíblia, in Joel chapter 2, iha Joel kapítulu 2, from verse 28, husi versu 28. The Bible promises, Bíblia promesa ba ita, that the God will pour out the Holy Spirit upon all people. Katak Na'i Maromak sei fakar sai ninia Espíritu ba ema hotu-hotu. We can read Joel 2 chapter 28, all of us together. Joel chapter 2 verse 28. Ita bele lee hamutuk Joel kapítulu 2 versu 28. Joel chapter 2 verse 28. Are we there? Ya, Joel kapítulu 2 versu 28. Ita iha ne'ebá? Amen. Ida, rua, tolu. No tuirmai ida-ne'e sei akontese. Ha'u sei fakar ha'u-nia Espíritu ba ema hotu. Imi-nia oan-mane no oan-feto sira sei fó sai profesia. Imi-nia katuas sira sei hetan mehi, no imi-nia joven mane sira sei haree vizaun. Amen. Amen. This will happen. Ida-ne'e sei akontese. That God will pour out his Holy Spirit upon all people. Katak Na'i Maromak sei fakar sai ninia Espíritu ba ema hotu-hotu. Your sons and daughters will prophesy. Ita-nia oan-mane no oan-feto sira sei profesia. Your old men will dream dreams. Ita-nia katuas sira sei mehi. Your young men will see visions. Imi-nia joven sira sei haree vizaun. Do we have old men and women here? Do we have them? Ita iha feto no mane tuan, katuas sira iha ne'e? When the Spirit of God comes upon you, Bainhira Na'i Maromak nia Espíritu mai ba imi, you will be able to see dreams. Imi sei bele haree. Do we have young men and women in this place? Ita iha feto foin-sa'e no mane foin-sa'e sira iha ne'e? The Bible says that when the Spirit of God comes upon you, Bíblia dehan katak bainhira Na'i nia Espíritu mai ba imi, you will see visions. Imi sei haree vizaun. A vision like the one Isaiah saw. Vizaun hanesan ida ne'ebé Isaías haree. And God is able to take us into the spirit world. No Na'i Maromak bele hodi lori ita ba iha mundu, buat ne'ebé espirituál nian. So that we can see the glory of God. Atu nune'e ita bele haree Na'i Maromak nia glória. Hallelujah. Amen. I declare today, Ha'u deklara ohin loron. That we will see visions in Jesus' name. Ita sei haree vizaun. We will see the glory of God. Ita sei haree Na'i Maromak nia glória. We will dream. Ita sei mehi. We will prophesy. Ita sei profesia. Prophesying is declaring the... Profesia ne'e deklara. Declaring the word of God. Deklara Na'i Maromak nia liafuan. All of us will do that. Ita hotu-hotu sei halo ida-ne'e. So Isaiah saw a vision. Entaun, Isaías nia haree vizaun. He saw God exalted. Nia haree ema foti sa'e Na'i Maromak nia an ba aas. And the train of his robe filled the temple. No ninia ahi-suar nakonu templu santu nian. And then in verse 4, the Bible says, Depois iha versu 4 Bíblia dehan. Oh, in verse 3. In verse 3, in verse 2, he says, Iha versu 2 nia dehan. Above him, above the vision that he was seeing now, he has seen the Maromak nia kadunan, the throne of God. Entaun, nia dehan katak bainhira nia haree iha leten ne'e, nia haree Na'i Maromak nia tronu. But now he is coming lower. Maibé agora nia tun tan. Just above him, where he was. Iha, nia hamriik iha ne'ebé, entaun iha nia leten. The Bible says there were seraphim. I Bíblia dehan katak iha ne'ebá iha serafin sira. Each with six wings. Ne'ebé maka iha liras neen. Two wings. Liras rua. Each with six, with two wings they covered their faces. Iha liras neen no liras rua-rua, liras rua ida fali ne'e taka sira-nia oin. With two they covered their feet. No liras rua ida seluk taka sira-nia ain. And with two they were flying. No ho liras rua maka sira semo. I try to imagine what kind of a creature is that. I could not be able to imagine. Entaun ha'u koko hodi imajina, hanoin ida kriatura saida mak ida-ne'e, ha'u labele imajina ida. It is just a mystery, a power of God that is... Ida-ne'e mistériu, ida-ne'e Maromak nia podér. That we can only see when we are in the spirit. Ne'ebé mak ita só bele haree. Because with my own mind, I try to imagine six wings. I try, is it like an eagle? No, it's not like an eagle. Maibé ho ha'u-nia hanoin rasik ha'u komesa imajina, oh, ne'e hanesan elang karik ou manu. What kind of a creature is this? Entaun kriatura saida mak hanesan? And my conclusion is this. No ha'u-nia konkluzaun mak ida-ne'e. This is just something that you see in the spirit. Ida-ne'e só buat ruma ne'ebé mak ita bele haree liuhusi espíritu. Through the power and the might of God. Liuhusi Na'i Maromak nia podér no forsa. So he saw, that is a wonder that he saw. Entaun ida-ne'e maka buat ne'ebé nia haree. And then in chapter, in verse 4 he says, No depois iha versu 4 nia dehan. At the sound of their voices, these creatures now. Depois agora ita haree serafin sira-ne'e, sira komesa hakilar. The doorposts and the thresholds shook, and the temple was filled with smoke. No iha templu ne'ebé mak sira iha ne'e nakonu ho ahi-suar. No rai nakdoko. Yeah, was shaken. And the doorposts, can you read the whole verse? Verse 4. Verse 4. No portaun sira-nia fundasaun sira mak doko, tanba lian husi nia ne'ebé hakilar, no uma ne'e sei nakonu ho suar. So the first thing that God did is to show Isaiah Entaun, buat primeiru ne'ebé Na'i Maromak hatudu ba Isaías mak his greatness, ninia forsa, his power, ninia poderozu, no ninia boot, and his majesty. No ninia majestade. His greatness, ninia boot, in his throne, iha ninia tronu, His power, ninia forsa, and his majesty. No ninia majestade. And even all this that is happening, no buat hotu-hotu ne'ebé akontese ne'e, now he can see with his own eyes. Agora Isaías, yeah, Isaías bele haree ho ninia matan rasik. The temple, nia komesa haree templu, filled with smoke. Ne'ebé nakonu ho ahi-suar. Smoke or fire speaks about the presence of God. Kuandu ahi-suar no ahi ne'e sempre ko'alia kona-ba That means he could see that he is surrounded by the presence of God. Ne'e katak nia komesa haree katak Na'i Maromak nia prezensa mak hale'u nia. And the next thing that happened, no buat ida ne'ebé akontese tan, which is very important for us, ne'ebé importante loos ba ita hotu, is that when he saw the glory of God, ne'e mak bainhira nia haree Na'i Maromak nia glória, he also saw himself. Nia mós haree ninia an. He saw himself, nia haree nia an, the way God sees him. Hanesan maneira ne'ebé Maromak haree ba nia. He compared himself with the glory and the holiness of God. Nia komesa kompara nia an ba Na'i Maromak nia glória no nia santidade. Not the way people see him. Agora, sorry. He did not see himself the way people see him. Nia la haree ninia an hanesan ema haree nia. And I want to imagine, no ha'u hakarak atu imi imajina, Because he was already a prophet, tanba nia ne'e profeta tiha ona. People feared him. Ema ta'uk, ema hamta'uk ba nia. People adored him. Ema gaba nia, adora nia. People saw him like somebody who is holy. Ema barak haree nia hanesan ema ne'ebé santu. Because sometimes we think God is using us because we are holy. Tanba dala barak ita hanoin katak Maromak uza ita tanba ita santu. And when people see us serving, they feel like, "Wow, that is very holy." No bainhira ema haree ita serví Maromak, ema komesa dehan, "Oh, nia santu." So I want to believe there is a way people saw him before this encounter. Ha'u hakarak imi fiar katak, so, People saw him. There is a way people saw him. Entaun, iha antes ne'e, ema haree ba nia, ema haree nia. And there is also a way that he saw himself before this encounter. No mós, entaun agora nia, antes hasoru malu ne'e nia mós haree ba nia an. But the Bible says, No Bíblia dehan, when he saw the glory of God, bainhira nia haree Na'i Maromak nia glória, he saw himself, nia haree nia an, as a sinner. nu'udar ema sala-na'in. And he said, "Woe to me." Dehan, "Susar ba ha'u." I cried, "I am ruined, for I am a man of unclean lips." No ha'u, 5. Verse 5. No nia dehan, "Ai, susar ba ha'u, ha'u mak ema ne'ebé fo'er, ema ne'ebé ibun, iha ibun-tutun ne'ebé fo'er." So he saw himself the way he is. Entaun nia haree nia an hanesan, The same lips that he had used before, hanesan ibun, hanesan ne'ebé mak nia uza antes, to prophesy, hodi profesia. He saw them as unclean. Agora nia haree katak nia ibun sira la moos. He saw himself the way God sees him. Entaun nia haree ninia an hanesan Maromak haree ba nia. Because he had come in touch with the holiness of God. Tanba nia komesa mai no haree ona Na'i Maromak nia santidade. But he also saw, Maibé nia mós haree, the community that he was living around, komunidade ne'ebé maka nia hela ba, ne'ebé maka hale'u nia, the way God sees them. Hanesan mós ho maneira ne'ebé Maromak haree sira. Because he said, "I am a man of unclean lips." Tanba nia dehan, "Ha'u ema ne'ebé maka ibun, iha ibun-tutun ne'ebé la moos." "And I live among people of unclean lips." No ha'u mós hela iha komunidade ne'ebé maka ibun-tutun la moos. So the one thing that we can learn from this is this. Entaun, buat ida hotu ne'ebé ita bele aprende husi ne'e mak, When we have a personal encounter with God, bainhira ita hasoru Na'i Maromak ho pesoalmente, like Isaiah did, hanesan Isaías halo, we are able to see ourselves the way God sees us. Ita sei bele haree ita-nia an hanesan Na'i Maromak haree ita. Not the way people see us. La hanesan mós ema haree. But the way God himself sees us. Maibé hanesan mós Na'i Maromak nia haree ba ita. And my prayer is that, No ha'u-nia harohan katak, each of us, ita ida-idak iha ne'e, will be able to see the holiness of God. bele hodi haree Na'i Maromak nia santidade. Like we were singing the song here. Hanesan múzika ne'ebé ita hananu iha ne'e. God is holy. Na'i Maromak nia santu. God is holy. Na'i nia santu. God is holy. Na'i Maromak nia santu. But when we think about the holiness of God, Maibé bainhira ita hanoin kona-ba Na'i nia santidade, and when we see the holiness of God, bainhira ita haree Na'i nia santidade, we can also see ourselves the way we are. Ita mós sei haree ita-nia an. When we see ourselves the way we are, Bainhira ita haree ita-nia an nu'udar ema sala-na'in, that means we see our need for God. Ne'e katak ita haree ita presiza duni Na'i Maromak. Isaiah realized that he needs God. Isaías iha ne'e nia realiza katak nia presiza Maromak. And he also realized that the people around him who are like him No nia mós realiza katak ema ne'ebé hale'u nia, ne'ebé hanesan ho nia, need God. Sira mós hotu-hotu presiza Maromak. And we will come back to that as we finish. No ita sei fila fali mai ne'e bainhira ita remata. So Isaiah saw the holiness of God and he recognized his sin. Entaun, Isaías haree Na'i Maromak nia santidade. In verse, okay, let's read. In verse 7. Iha versu 7. Okay, let's read, continue from where we left. Verse 6. Let's read verse 6. Entaun, ita kontinua de'it iha versu 6. Okay. Dero tu. Can we read verse 6 so that we don't skip verse 6? Ita bele lee versu 6 atu ita labele dukur. Versu 6 mai ita lee hotu. Depois, serafín ida semo mai ha'u, nia lori ahi-klaak ida iha ninia liman ne'ebé nia foti ho tinan. Nia kona, only. Okay, 6. Nia kona 7. Nia kona ha'u-nia ibun ho ahi-klaak. No nia hatete: Haree lai, ida-ne'e kona ona ó-nia ibun-tutun. Ó sai ó-nia malu an. No mós ó-nia sala. Amen, amen. So when he realized the way he was, Entaun, bainhira nia realiza katak nia ema sala-na'in, God also took the initiative Entaun, Na'i Maromak komesa iha inisiativa rasik to clean him. hodi hamoos nia. The Bible talks about hyssop. God used the same creatures that he was seeing. No Na'i Maromak komesa uza kriatura ne'ebé maka nia haree. And they bring something, what do we call this now? Something. Sira lori buat ida ne'ebé agora ita bele hanaran saida karik. Buat ruma ne'ebé uza altár. In the temple those days, Iha tempu ne'ebá, iha altár sira. They had something like a brush. Sira iha buat ida ne'ebé mak hanesan ho biasa ema uza hodi. Yeah, so that brush, when they are cleansing the things of the temple, Entaun, buat sasán ne'e, bainhira sira uza hodi hamoos templu, they would dip that thing, sira sei tau buat sasán ne'e. And then they would use to, we have seen these things, we know these things. They would use that thing to... Rega ba ema? Yeah, rega ba the things, sasán. Hanesan biasa ema halo, sira tau tiha ba laran, depois, Okay? But here the Bible says, Maibé iha ne'e Bíblia dehan, He used, God used something like ai, a small ai with a coal. A coal is makara. What we call makara. Makara, eh? The one you, makara. The one when you... ai? Ai klaran, ai klaran. Oh, ai klaran. Yes, yes, it's here. And he came and touched his lips. Depois, Mai hanesan ai klaran no book nia. Now, this was a form of cleansing. Entaun, ida-ne'e hanesan maneira de hamoos. So this, the symbol here, this, the sign here, the symbolism here Entaun, símbolu ida iha ne'e is that God cleansed his lips. Ne'ebé maka Na'i Maromak hamoos nia ibun. So God cleaned him. Entaun, Na'i Maromak hamoos nia. And he said, your guilt is taken away. No dehan katak ita-nia fo'er sira-ne'e hasai hotu ona. And your sin is atoned for. No agora ó-nia sala sei moos. And I was just wondering, No ha'u hanoin de'it, hanoin fali. Was this man still living in the guilt of his sins? Nia nafatin hela iha ninia pekadu ka lae? Fo'er sira ne'ebé nia iha ka lae? He is serving God, yes. Nia serve Maromak, loos. But is he still living in the guilt of his sins, sins that he had done before? Maibé nia nafatin hela iha sala ne'ebé nia halo antes ne'e karik? Does he still feel that God has not forgiven him? Nia sente ka, nia nafatin sente ka lae katak Na'i Maromak perdua nia? And I was just asking myself, No ha'u husu ha'u-nia an. Is it possible? Ne'e bele ka lae? That sometimes Katak dala ruma. Even though we are born again, Mezmu ke ita moris fila fali ona. We are serving the Lord. Mezmu ke ita serve Na'i Maromak. Some of us still live with guilt in our lives. Ita balu husi ne'e ita nafatin tau fo'er iha ita-nia laran. Sins that we did before. Sala ne'ebé ita halo antes. Guilt is moe. Oh, moe. Fo'er is sin. So guilt, the moe of our sin. Oh, ita nafatin moe ba pekadu ne'ebé ita halo. Because it looks like even though Isaiah was a great prophet of God, Tanba ne'e ita haree mezmu ke Isaías ne'e mak profeta ne'ebé boot. There was guilt that was still within him. Nia sei nafatin sente moe iha ne'ebé iha nia laran. Maybe because of the life that he had lived before. Dala ruma ne'e tanba moris ne'ebé nia moris tempu. Maybe because of things that he had done before. Dala ruma mós tanba buat ne'ebé nia halo antes ona. There was still a heaviness and a guilt in him. Entaun sempre moe ne'ebé sei subar. But when he saw the holiness of God, Bainhira nia haree Na'i Maromak nia santidade. Is when he also realized Entaun iha ne'ebá mak nia mós realiza. That there was sin living in him. Katak sala ou pekadu ne'e hela. That there was guilt, moe, living in him. Katak iha, sei iha moe ne'ebé maka hela iha nia laran. But the good news is this. Maibé buat di'ak mak ne'e. The Bible says that God touched his lips. Bíblia dehan katak Na'i Maromak book nia ibun. And he said to him, No dehan ba nia. Your sin has been atoned for. Entaun ita-nia sala hamoos ona. Amen. Amen. Long before Jesus died on the cross, Antes Jesus mate iha krús, because Isaiah lived before Jesus died on the cross. Tanba Isaías ne'e nia moris antes de Kristu. The Bible tells us, Entaun Bíblia dehan ba ita. God said, your sins has been atoned for. Maromak dehan ó-nia sala hamoos tiha ona. And so I want to speak to us this morning. Entaun ha'u hakarak hatete ba ita ohin loron. Are you here? Ita rona ka lae? Are you here? Oh, ita iha ne'e ka lae? Did you feel like you are still carrying the weight of the burden of the sin of the past? No ita sente katak ita sei nafatin lori todan ne'ebé, todan husi sala ne'ebé nafatin ita iha laran. And this sin, this guilt keeps you away No sala ou moe ida-ne'e nafatin haketak ita from doing the work of God, Ketak ita hodi la halo, hodi atu halo Na'i Maromak nia servisu. From serving God fully the way you want, Husi serve Na'i Maromak. From experiencing God the way He wants. No hodi atu esperiénsia Na'i Maromak tuir ita-nia hakarak. The good news is that your sins have been atoned for. Entaun buat di'ak ida maka ita-nia sala ne'e hamoos hotu ona. You can receive the forgiveness. Ita bele simu Na'i Maromak nia perdua. You can receive the washing. Ita bele simu hamoos ne'e. You can receive the forgiveness of any sin that you ever done in your life. Ita bele simu perdua ba buat sala saida de'it ne'ebé ita halo iha ita-nia moris. And you can live as a free person. No ita bele hela moris nu'udar ema ne'ebé livre. Amen. The other thing that we see about this encounter of Isaiah with God Buat seluk tan ne'ebé ita bele haree liuhusi hasoru malu Na'i Maromak husi Isaías ne'e mak. Is that there is a transformation that happened. Ne'e mak transformasaun akontese. We can read verse 7, verse 8. Ita bele haree versu 8. Verse 8, the Bible says, Iha ne'ebá Bíblia dehan. Bele haree ka sé, no sé mak bele bá. Kau sama tete. Ha'u mak ne'e. Amen, amen. So there's a transformation that happened after this encounter. Entaun, depois de hasoru malu Na'i Maromak iha transformasaun ne'ebé akontese. First of all, is that Isaiah was able to see himself the way God sees him. Entaun, primeiru maka Isaías konsege haree nia an hanesan Maromak haree nia. He was also able to see the community that he lives around the way God sees them. Nia mós bele haree komunidade ne'ebé hela iha li'ur nian ne'e hanesan Maromak. That is the Judah and the Jerusalem that he was prophesying to. Ida-ne'e maka Jerusalém ho Judá ne'ebé maka nia halo profesia ba. But he was also able to hear the voice of God. Maibé nia mós bele haree, rona Na'i Maromak nia lian. After all this encounter, Depois de hasoru malu Na'i Maromak, the Bible says Bíblia dehan, that he heard the voice of God. katak nia rona Na'i Maromak nia lian. He heard the voice of God. Nia rona Na'i nia lian. And this voice was actually not directed to him. No lian ida-ne'e la'ós diretamente ba nia. Because he said, "I heard a voice." Katak ne'ebé tanba nia dehan de'it katak nia rona lian ida. And I asked, No depois nia husu, "Who will I send?" "Sé mak ha'u sei haruka?" It's like sometimes when we stand here, we ask. Ida-ne'e hanesan dala Just give a general questions. Hanesan perguntas ne'ebé jerál. Who has a testimony? Sé mak iha testemuña? And then one person says, "I'm here." Depois sé mak fala, "Ha'u iha." So this is what happened. Entaun, ida-ne'e mak buat ne'ebé akontese. It was a general voice. God was looking for somebody. Entaun, ida-ne'e lian ida ne'ebé jerál, Maromak buka ema ruma. God was looking for somebody. Maromak buka hela ema ruma. But because he had already had an encounter with God, Maibé tanba Isaías nia hasoru malu ona ho Na'i Maromak, he had already seen the holiness of God. Nia haree ona Na'i nia santidade. He had already seen himself the way God wants him, God sees him. Nia haree ona nia an hanesan ho Maromak. He had seen Judah and Jerusalem the way God sees them. Nia haree ona Judá ho Israel, Jerusalém hanesan Maromak haree sira. He was able to hear the voice of God. Entaun, nia mós bele hodi rona Na'i nia lian. An encounter with God Entaun, hasoru malu ho Na'i Maromak will help you to hear the voice of God. Sei ajuda ita hodi rona Na'i nia lian. It will open your ears Ida-ne'e sei loke ita-nia tilun to the voice of God. Ba Na'i Maromak nia lian. Even today, Até ohin loron, God is asking, ohin loron mós Na'i Maromak nafatin husu, "Who will I send?" "Sé mak ha'u sei haruka?" Who will I send? Ha'u sei haruka sé? Because the Bible says, Jesus said, tanba Bíblia dehan, no Jesus rasik dehan, "The field is, To'os, the field is ripe, to'os ne'e prontu, but the workers are few." Maibé ema ne'ebé atu servisu mak uitoan. In this land of Timor-Leste, Iha rai ida-ne'e, rai Timor, which is our rai doben, ne'ebé ita-nia rai doben, the field is ripe. Ida-ne'e to'os ne'e luan loos. And the Spirit is always asking, No ninia Espíritu sempre husu, "Whom shall I send? Ha'u sei haruka sé? Who will I send? Sé mak ha'u sei haruka? Who will go for me? Sé mak sei bá reprezenta ha'u? Who will do my work? Sé mak sei halo ha'u-nia servisu? Who will tell the lost? Sé mak sei fó-hatene ba lakon sira? Who will pray for the sick? Sé mak sei halo orasaun ba ema moras sira? Whom will I send?" Ha'u sei haruka sé? God is always asking. Na'i Maromak sempre husu. The Spirit of the Lord is always asking. Na'i nia Espíritu sempre husu. Even that time, the Spirit of God was asking. Entaun, iha momentu ne'ebá, Na'i Maromak nia Espíritu mós husu. But only one man, Maibé só iha mane ida de'it. A man who had had an encounter with God, Mane ida ne'ebé mak hasoru malu ona ho Na'i Maromak. Who responded, Ne'e, nia de'it maka resposta. "Here I am. Nia dehan, "Ha'u iha ne'e, ha'u mak ne'e. Send me." Haruka ha'u bá. That means this encounter Entaun, ne'e katak hasoru malu ida-ne'e had brought Isaiah ne'e lori Isaías to the level where bá iha level, nivel ida ne'ebé he wants nothing but God. Ne'ebé la'ós nia maibé Maromak. He wants nothing but God. Nia lakohi buat ida, iya, buat ida, maibé Maromak. Só Maromak de'it. He wants nothing but God. Nia la iha hakarak ruma kona-ba ida-ne'e maibé Maromak. He just wanted, he had already surrendered himself totally to God. Nia só iha hakarak nia, katak nia entrega nia an tomak kona-ba Maromak. Hallelujah. Amen. When we see ourselves the way God sees us, Bainhira ita haree ita-nia an hanesan ho Maromak haree ita, we see our community the way God sees them. haree ita-nia komunidade ho maneira ne'ebé Na'i haree sira, we are able to hear the voice. Ita sei bele hodi rona Na'i Maromak nia lian. But we are also ready for the mission of God. Maibé ita mós sei prontu ba Na'i Maromak nia misaun. He said, "Here I am. Nia dehan, "Ha'u iha ne'e." Send me." Haruka ha'u bá. Send me. Haruka ha'u bá. Here I am. Ha'u iha ne'e. He was ready for God's mission. Entaun nia prontu loos ba Na'i Maromak nia misaun. He was ready now. Entaun nia prontu ona. To speak the word of God. Hodi haklaken Na'i Maromak nia liafuan. To the people of Judah. Ba ema Judá sira. To the people of Jerusalem. Ba ema Jerusalém sira. He was able to tell them the truth. Nia bele hodi hatete ba sira lia-loos. It doesn't matter the cost that he was going to pay. Nia la preokupa ho buat ne'ebé nia atu selu, nia sei hasoru. But he was ready. Maibé nia prontu. To serve God. Hodi serví Na'i Maromak. He was ready to do the mission of God. Nia prontu hodi hala'o Na'i Maromak nia misaun. Do you know the mission of God? Ita hatene ka lae Na'i Maromak nia misaun saida? Do you know? Ita hatene? The mission of God, Na'i Maromak nia misaun, is to save the lost. Ida-ne'e maka atu salva sira ne'ebé lakon. Those people who do not know Him. Hirak ne'ebé la hatene Nia. Those people who are oppressed by the devil. Sira ne'ebé maka sei iha diabu nia opresaun. Because they don't know the truth. Tanba sira la hatene lia-loos. Those who are oppressed by the lies of the devil. Sira ne'ebé maka diabu nia lohi sei hanehan sira. They are living in fear. Sira sei moris iha ta'uk nia laran. They are living in fear of judgment. Sira sei hela iha ta'uk ba julgamentu. And day by day, no loron ba loron, the devil is oppressing. Diabu kontinua hanehan sira. They are oppressed through diseases, nia hanehan sira liuhusi moras, curses, liuhusi malisan, lies. Bosok. Jesus came, Jesus mai, so that He can set them free. Atu Nia bele halo sira, so that He can set individuals free. Atu Nia bele halo ema individuál ida-idak sai livre. So that He can set families free. Atu Nia bele halo família sira sai livre. So that He can set communities free. Atu Nia bele halo livre komunidade. So that He can set the nations free. Atu Nia bele halo nasaun sai livre. And here we are. No ita iha ne'e. Now that mission is in our hands. Misaun ida-ne'e iha ita-nia liman. He did His work on earth. Jesus came and did His work on earth. Jesus mai iha mundu no halo Nia servisu iha ne'e. He finished His work. Nia remata Nia servisu. He did everything that needed to be done. Nia halo buat hotu-hotu ne'ebé tenke hotu. And He gave us everything that we need to do His mission. Nia fó ba ita buat hotu-hotu atu ita bele halo hodi ba Nia misaun. He gave us His Holy Spirit. Nia fó ba ita Nia Espíritu Santu. So that we can do the same mission that He did when He was in this world. Atu nune'e ita bele halo misaun hanesan ho buat ne'ebé Nia halo iha mundu ne'e. But the voice is just calling. Maibé lian ne'e só bolu de'it iha leten ne'ebá. Who will I send? Sé mak ha'u sei haruka? Who will I send? Ha'u sei haruka sé? Who will I send? Ha'u sei haruka sé? Who will I send to the lost? Sé mak ha'u sei haruka ba sira ne'ebé lakon? Who will I send to families here? Sé mak ha'u sei haruka ba família sira-ne'e? Who will I send to the hospitals? Sé mak ha'u sei haruka ba iha ospitál? Who will I send to the prison? Sé mak ha'u sei haruka ba prizaun? Whom will I send? Ha'u sei haruka sé? Whom will I send? Ha'u sei haruka sé? Whom will I send? Ha'u sei haruka sé? Is anybody here? Iha ema ruma iha ne'e who is ready to say, "God, send me"? Nia prontu no dehan, "Na'i, haruka ha'u bá"? Let me tell you something. Salvation can be sweet. Entaun, husik ha'u dehan ba imi, salvasaun ne'e bele midar. People who don't know about salvation, they don't know salvation is sweet. Ema ne'ebé seidauk hatene salvasaun, sira la hatene katak salvasaun ne'e di'ak. The Bible says, "Taste and see that the Lord is good." Bíblia dehan katak koko no haree katak Na'i Maromak ne'e di'ak. So for us who have tasted, entaun ita hirak ne'ebé koko ona, we know that God is good. Ita hatene duni katak Na'i Maromak di'ak. It is good the way we come here in the morning, worship and feel good. Ne'e di'ak hanesan bainhira ita mai iha ne'e, ho maneira ne'ebé ita adora Nia. It is good the way you can hear, you can have God as your father, as your friend, and speak to Him. Ne'e di'ak loos bainhira ita iha Maromak nu'udar ita-nia kolega, ita-nia aman, hanesan maneira ita ko'alia ba Nia. That's very good. Ne'e di'ak loos. But we cannot be comfortable. Maibé ita labele hela di'ak de'it, ho sente di'ak de'it. There is something beyond. Iha buat ruma ne'ebé sei liután. Our enjoyment. Ne'ebé sei liután ita-nia. Because God is still asking. Tanba lia ida sei nafatin. What about those who are out there? Oinsá kona-ba ema sira ne'ebé liur ne'ebá? Those on a Sunday morning. Hirak ne'ebé mak iha domingu dadeer. They wake up with a heavy heart. Sira hadeer ho fuan ne'ebé todan. They are oppressed by the devil. Sira hetan hanehan husi diabu. They didn't even sleep well. Sira kalan, sira la toba di'ak. They are just there. Sira só iha ne'ebá de'it. Their hearts are broken. Sira-nia fuan rahun. Families are broken. Sira-nia família mós namkari. What about those ones? Oinsá kona-ba sira-ne'e? What about the young people? Oinsá kona-ba joven sira? The young people like you. Oinsá sira hanesan ita-boot sira? Who are just there. Ne'ebé mak iha ne'ebá de'it. They are going through life. Sira la'o, sira depression, they are depressed. Moris ne'ebé nakonu depresaun. They are beaten. Sira lakon. At home, they are beaten. Iha uma ema baku sira. In the society, they are beaten. Iha sosiedade mós ema baku. They have no hope. Sira laiha esperansa. What about those ones? Oinsá kona-ba sira? Your colleagues, your friends. Ita-nia kolega sira, ita-nia belun di'ak. Who have no peace in their hearts. Ne'ebé laiha pás, dame sira. They are looking for peace. They are drinking so that they can get some peace of mind. Sira buka pás, no sira hemu hodi sira bele iha. So that they can relieve their stress. Hodi sira bele hasai stress. They are smoking. Sira fuma. They are even into martial arts. They're just looking for a place to fit, to belong. Sira bá iha fatin hanesan buat sira arte marsiál. Martial arts. Arte marsiál sira, hodi sira sente atu sira labele sente mesak. They are looking for a place to belong, to feel wanted. Sira hakarak, sira hakarak sente atu ema iha hakarak ba sira. What about those ones? Oinsá kona-ba sira? God is asking, "What about those ones?" Na'i Maromak husu, oinsá kona-ba sira? What about those ones? Oinsá kona-ba sira? What about those families? Oinsá kona-ba família sira? That don't see each other eye to eye. Ne'ebé maka la konsege haree malu matan ho matan. They have no peace. Sira laiha pás. What about those ones? Oinsá kona-ba sira-ne'e? Some of us here, God has healed our families. Ita balu iha ne'e, Na'i Maromak kura ona ita-nia família. And it's good to rejoice that God has healed our families. No ida-ne'e di'ak hodi kontente katak Na'i Maromak kura ita-nia família. But what about those who are still waiting for healing? Maibé oinsá kona-ba sira seluk ne'ebé sei hein? The Spirit of God is asking, "Who will I send?" Na'i Maromak nia Espíritu nafatin husu, sé mak ha'u sei haruka? Who will go for me? Sé mak sei bá reprezenta ha'u? Reprezenta ha'u. Who will go for me? Sé mak sei reprezenta ha'u? Who will I send? Sé mak ha'u sei haruka? Who will do it for me? Sé mak sei halo mai ha'u? So Isaiah, Entaun Isaías, had an encounter with God, hasoru malu ho Na'i Maromak, that made him, ne'ebé halo nia, to see himself the way God sees him, haree nia an maneira ne'ebé Maromak haree nia, to see his community the way God sees them, haree nia komunidade hanesan Maromak haree sira, that transformed him, ne'ebé transforma nia. He was broken before God. You know a broken thing? Entaun, imi hatene ka lae, nia rahun, nia aat iha Na'i Maromak nia oin? Imi hatene buat ne'ebé aat, rahun? Like, God, just do what you want. Nia entrega de'it no nia dehan, "Mai, halo buat saida de'it tuir Ita-nia hakarak." An encounter that transformed him, but an encounter also that made him to be ready for the mission of God. No hasoru malu ida ne'ebé halo nia sai prontu hodi bá Na'i Maromak nia misaun. And this, we also see an example of Paul, who also had an encounter with God. No ita mós haree Paulo, ne'ebé maka iha hasoru malu ho Maromak. Paul was a man who is very zealous for his religion. Entaun, Paulo ne'e, nia ema ne'ebé maka relijiozu loos, nia metin loos ba nia relijiaun. And he was badinas. No nia badinas. To protect, to defend his religion. Hodi proteje, hodi defende nia relijiaun. And up to that point, Maibé to'o iha tempu ida, up to the point where Paul actually, in Acts chapter, is it chapter 9, where, chapter 8, where he actually was there seeing Stephen being persecuted in chapter 7. Entaun, to'o iha pontu ida ne'ebé ba, ida ne'ebé bainhira nia haree Estevão mak persege. He thought that he was actually working for God. Nia hanoin, iha ne'ebá nia hanoin katak nia halo servisu ba Maromak. As he was seeing people killing Stephen, Entaun, bainhira nia haree ema komunidade oho Estevão, he was actually thinking that he's working for God. Nia komesa hanoin katak nia halo servisu ba Na'i Maromak. Because these people are destroying Tanba ema sira-ne'e estraga religion. Relijiaun. These people who are destroying the religion, let's get rid of them. He was very badinas to see that. Entaun, nia dehan katak sira-ne'e estraga ita-nia relijiaun, entaun oho de'it, oho mate sira. Mas nia badinas loos ba nia relijiaun. Until he had an encounter with God in chapter 9. To'o momentu ida nia hasoru malu ho Na'i Maromak iha kapítulu 9. That is the encounter that transformed him. Ida-ne'e hasoru malu ida ne'ebé maka muda, transforma nia totalmente. So he realized Entaun, ikusmai nia realiza that he was not actually working for God. katak antes ne'e nia la'ós servisu ba Na'i Maromak. He was working for religion. Nia servisu ba relijiaun. And now he had a personal encounter with God Agora nia hasoru malu pesoalmente ho Na'i Maromak. that changed and transformed him. Ne'ebé maka muda no transforma nia. He saw himself Nia haree ninia an. The way God saw him. You know, you remember the voice of Jesus? Nia haree ninia an ho maneira ne'ebé Maromak haree nia. Imi hanoin hetan Jesus nia lian ne'ebé mai ba nia? Jesus said, "Saul, Saul." Jesus dehan, "Saul, Saul." Then he said, "Who are you?" Depois nia husu, "Sé mak Ita-Boot?" "I am Jesus whom you are persecuting." Depois Jesus hatán, "Ha'u mak Jesus ne'ebé ita persege." He had no idea. Entaun nia laiha ideia tan. People praised him. They saw he's a good man who is defending his religion. Ema gaba nia, ema dehan katak, "Oh, nia di'ak, tanba nia defende nia relijiaun." But he realized that he was actually persecuting Jesus. Maibé ikusmai nia realiza katak loloos ne'e nia halo aat hela ba Jesus. And when he had that encounter, Bainhira nia hasoru malu ho Na'i Jesus Maromak, he was broken before God. Depois nia entrega tomak, an tomak ba Maromak. He was ready Nia prontu to do anything hodi halo saida de'it for God. Ba Na'i Maromak. And that time, No tempu ne'ebá, God was looking Na'i Maromak buka for a missionary misionáriu sira to send to the Gentiles, hodi haruka ba jentiu sira. those who had not heard the gospel. Ba sira ne'ebé seidauk rona evanjellu. And he found Paul. No nia hetan Paulo. And he was ready to pay any price No nia prontu hodi selu presu saida de'it. So that the Gentiles can hear the gospel. Atu ema jentiu sira bele rona evanjellu. And I think that is the greatest question that we should ask ourselves. No ha'u hanoin ida-ne'e mak perguntas boot ne'ebé ita tenke husu ba ita-nia an. How much are we willing to pay for the sake of Christ? To'o porsentu, to'o hanesan ne'ebé mak ita hakarak selu ba Na'i Kristu, ba Maromak. What sacrifice are we willing to give? What sacrifice are we Sakrifísiu saida willing to mak ita hakarak atu fó for the mission of God? Ba Na'i nia misaun. Because he's still asking, Tanba nia nafatin husu. God is still asking, Maromak nafatin husu. "Whom will I send? Ha'u sei haruka sé? Whom shall I send?" Ha'u sei haruka sé? To my people who are lost. Ba ha'u-nia ema sira ne'ebé lakon hela. But are we hearing? Maibé, sorry. Are we hearing? Ita rona ka lae? Are we hearing the voice of God? Ita rona Na'i Maromak nia lian? I pray that each and every one of us Ha'u harohan katak ita hotu-hotu iha ne'e will be able to hear the voice of God. bele hodi rona Na'i Maromak nia lian. And we will say like Saul, No ita sei ko'alia hanesan Saul. "Here I am, Ha'u mak, ha'u iha ne'e, send me." haruka ha'u. "Here I am, send me." Ha'u iha ne'e, haruka ha'u. "God, what do you want me to do for you?" Na'i, Ita hakarak ha'u halo saida ba Ita? "Here I am, Ha'u iha ne'e, send me." haruka ha'u. And God has empowered us with His Spirit No Na'i Maromak nia empodera ona ita, fó podér ba ita liuhusi nia Espíritu. so that we can do His mission. Atu ita bele hala'o, halo ninia misaun. But are we ready? Maibé ita prontu ka lae? Are we hearing? Ita rona ka lae? Amen. Amen. So today I just want us to take some time and pray. Entaun, ohin loron ha'u hakarak ita foti momentu balu halo orasaun. And I want us to pray that we will have that personal encounter with God. Ha'u hakarak atu ita halo orasaun atu ita bele iha hasoru malu pesoalmente ho Na'i Maromak. That will help us to see God. Ne'ebé sei ajuda ita hodi haree Na'i. One person, I cannot remember this person who said, Iha ema ida ha'u labele lembra nia sé, ne'ebé dehan hanesan. He said, "God, Nia dehan, "Na'i, I want to be broken by the things that break you." Ha'u hakarak sai kanek ho buat hotu ne'ebé mak hakanek ita." Yes, very good. "I want to be broken by the things that, Ha'u mós hakarak sai kanek hanesan ho buat hotu ne'ebé hakanek. I want to be sad about the things that make you sad." Ha'u hakarak sai triste ho buat hotu ne'ebé mak halo ita triste mós. I want to carry the burden that you carry. Ha'u hakarak mós lori todan ne'ebé ita-boot lori. Do you know how God feels when he sees people suffering? Entaun, imi sente ka lae hanesan Maromak sente bainhira nia haree ema ne'ebé terus? Because they don't know the truth. Tanba sira la hatene lia-loos. It breaks his heart. Ne'e harahun nia fuan. Yeah? It breaks God's heart. Ya, ne'e harahun Maromak nia fuan. That's why he was willing to pay the biggest price that could ever be paid. Tanba ne'e maka nia selu presu ne'ebé maka boot liu. The blood of Jesus. Ne'ebé maka ema labele troka, Jesus nia raan. Because it hurts him. Tanba ne'e hakanek nia. When he sees the man that he's created Bainhira nia haree ema ne'ebé maka nia rasik kria. Living in desperation, Hela iha separasaun. Desperation, desperate. Se susinia. Living in oppression. Moris iha opresaun nia laran. Because they have not known the truth. Tanba sira la hatene lia-loos. That's how God feels. Entaun, ida-ne'e maka Maromak sente. It breaks his heart. Ne'e harahun nia fuan. Are we willing to be broken by the things that break the heart of God? Entaun, ita hakarak ka lae hodi sai rahun, sai moras hanesan ho buat ne'ebé maka halo rahun Maromak nia fuan. Amen. And we don't allow our past to dictate to us. No ita la fó lisensa ba ita-nia pasadu hodi to Restrain you to not allow, you don't allow our past to limit us. Oh, ita labele halo ita-nia pasadu sai limitadu, halo ita sai, para ita. Any guilt of the past, Buat moe saida de'it iha pasadu, we can be assured today. ita bele, You can have the assurance ita bele hatene ho serteza, klaru katak, Garantia. Garantia katak, that your sin has been atoned for. katak ita-nia sala hamoos duni. As a child of God, Nu'udar Maromak nia oan, we need to see ourselves the way God sees us. Ita tenke haree ita-nia an hanesan Maromak haree. Not the way people see us. La hanesan ema ne'ebé haree ita, la hanesan ema sira ne'ebé haree ita. Not the way we see ourselves. La'ós ho maneira ne'ebé ita haree ita-nia an. But the way God sees us. Maibé ho maneira Kristu Maromak haree ita. So I want us to pray. We can all stand and pray. Entaun, ha'u hakarak ita hotu bele hamriik, ita halo orasaun. Holy Spirit, for your work in this place. Espírito Santo, ita-nia servisu iha fatin ne'e. Thank you for the people that you have touched, oh God. Obrigadu ba ema hotu ne'ebé ita book hanesan ne'e. Thank you for those that you will continue to touch, oh God. Obrigadu mós ba ema ne'ebé ita sei kontinua. Thank you because you are doing something new. Obrigadu tanba ita halo buat ruma ne'ebé foun. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Obrigadu, Espírito Santo. You are the one who is at work, oh God. Ita-boot iha servisu, ita-boot hala'o hela ita-nia servisu. Thank you for the burdens that you have taken away. Obrigadu ba todan hotu ne'ebé ita hasai. Thank you for the healing that you have brought us, oh God. Obrigadu ba kura ne'ebé ita fó ba ami. Thank you for the deliverance, oh God. Obrigadu ba liberdade. Thank you, Jesus. Obrigadu, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Obrigadu, Espírito Santo. We worship your name. Ami adora ita-boot nia naran. We glorify your name. Ami glorifika ita-boot nia naran. Lord, we continue to declare Ami kontinua deklara. that your name is the highest, oh God. Ita-boot nia naran mak aas. Your name is the greatest, oh God. Ita-boot nia naran mak boot. Your name is above all thrones. Ita-boot nia naran mak liu tronu hotu-hotu. Your name is above all dominions. Ita-boot nia naran mak liu. Your name is above all powers, oh God. Ita-boot nia naran mak liu podér. Your name is above all, oh God. Ita-boot nia naran mak And we want to continue to declare, Ami hakarak kontinua deklara. "Holy, holy, holy is the Lord God Almighty." Santu, santu, santu. Oh Lord, you are holy. You are holy, oh God. You are holy in our midst, oh God. Santu iha ita-nia meio. We worship you, Jesus. We glorify your name, oh God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Receive praise, oh God. Oh God, we pray that you bring peace, oh God, where there was no peace. Katak ita lori pás iha fatin ne'ebé la iha pás. We pray, Lord, that you bring healing where there was a sickness, oh God. Katak ita lori kura ba fatin ne'ebé. Heal emotions, oh Jehovah God. Kura emosionál sira. Heal hearts, oh Jehovah God. Deliver, oh dear Lord. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen.